Sabilang pesu ngaku nu truna. Cara jair bekana pancing, mula pakel di angin ribut, kadong nyantel sing idang. Ngantén buin gas yuk, gas yuk, gas yuk, ser. Ané penting ni cuma aja memadu. Beli dini kan satya nyayangan. Diastun bapak adiné tu sing setuju. Teterora. Jani kena Ayu bisa megending, ada Ayu bareng megending. Nah, megending ada di. Hah? Apa, Di? Apa bisa, Yu? Mana, Yu, nang beli ya ni? Yu, jangan megending. Megending orang. Ya kan belang-belang kali tukang ngarit yang mana? Ayo jangan gé. Oh, nah. Laja, Yu, megending laja. Udah, Beli. Neng ngomong. Saya ngebeli malu kemarin. Ya, kamu lu. Aduh, Beli, guminé panes jati. Sing lemahné batangé masih lembek. Yang masabut pesu belum melekat. Yang malalung takut nerabot goyong. Apa kuwi alang koté kalah-kalah. Yang pemilik maidahan mai bareng. Suba tawang laguné gala-gala. Lomo saré matano bawa-bawa. Lagu jari bungkoté bujo-bujo. Selat celana bungkoté ngidang nyujuh. Nanging dini Bali suba sayaga. Karena Covid sasaran laguné nyabut. Biasa tanu barang nyakali. Berdampingin pang sing maajohan. Ganti yang dadi punyanya pakai anemie. Beli kerja di dangap-dangap ni. Bikin dangap-dangap negeri. Maka bernyelekap di bagian hati. Oké, oké, oké. Iya, tadi soré saya terakhir abang galang. Beli kerja di tukang kompa ni. Ya, kan tukang kompa né, Li. Jokokin kecirin ban spiritus. Cek kali, nak. Nah, begitu gué pincek, pincek. Paling gisi, Li. Nah, yén malah, Yu. Beli malah. Oh, sing inget, Ayu. Éh, ada beli aku. Éh, jangan awal gitu, ampun, kalian. Kéné suba, ada. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani, matunangan jegég gati. Tugas nganggur dibi, adi mapayas séksi, aduh, beli lega gati. Tugas tentang pasnya kumahesan di bisi lampu ni mati, raga negeri. Beli mai bau kanggan limpung umat yang sepi, jalan jadi sedikit. Ngadung ngatur bayun beli di jani, nepukin, Li, Li, sing mabulu. Hah? Mati sing mabulu, Dik. Apa sing mabulu to? Anak gidat lengar sing mabulu adané. Gitu artinya. Oh, sing dadi gitu. Padahal iya orang sing mabulu. Kita beli lu kali ya, orang iya sing mabulu. Mendunu pas di kamar mandi téh, wéh. Oh, saja ya, sanang. Dong, bener, wéh. Ngado-ngado rabayun beliné jani, nepukin, Li, liman adi belus warga gisi beli. Beli mai potang jani, bias kita gati. Teman jali mak beli. Adi ngindang buka kedis sesapi, beli ngisi uli duri jit adiné. Aku kaku. Ya, di pulau ngomong aku kagok sih. Mon malu sekan kena angkut. Cing, udah, udah. Odong-odong ya. Odong-odong pulang. Adi ngindang buka kedis sesapi, beli ngisi uli duri jit adiné kamamai. Laksanané tani mangité, laksanané tanya beli durasi bisa negisi. Toréro raré raro raré raré raro raré raro raré raro raré raro. Aduh, berdoa ya. Jadi gini caranya. Kali. Ben boléh bung, kan bung gending orang. Ba nyak Ayu ajak beli. Onén, Li. Ada sih kan bocor di sebelum gending sing nyain jadi. Apa dia nih? Masa gending yang bang? Bin lagi dia. Mémang gending. Tadi kerja pas setiap hari, Li. Wih. Éh, nah, gedé. Jadi kalau bang Adi biasa, matré apa-apa. Tenang nih, beli sugih singguan buk. Jadi ada lu. Oh, liu, liu lapis. Oh, iya. Liu lapis tuh, liunya. Aduh. Ijo kamalan mana? Nih, hati-hati, Yu. Apa dia kertas? Oh, iya. Nya kayu mapurna jambli siap. Nih, hati-hati, Yu. Wih, gedé-gedé hati-hati, no. Jadi kan buka kali, Yu, nah. Pang tawang, nah, aku, nah. Tadi, tadi. Hati-hati, hati-hati. Ini hadiahné gedé. Udah, pé warna lili. Pada nang yang emas kalau yang mantap ada ini. Mati ini. Ya, pink, ya. Tuh, lili lah ngati ini main apa? Ayo, lin kita ngantosang beli, Cak? Kunci pang beli taput tuh. Ijo manuduk gitu deh, Yuk. Janganlah Anda buang sampah sembarangan. Iya, dia ada Bang Dawa. Yuk, nih, tapi. Apa nih, Li? Aku kenapa begini nih? Akan kena, akan kena sana, jelebok katrok. Eh, ini berlantang nih, Li, yang bisa. Sing ya, yang sakit ya. Apa artiné kunci, tawang Ayu nih? Oh, kunci nih, Li. Eh, kunci nih, main udah sih, pada gue landing. Nih, nih. Oh. Berarti beli ngemang kunci ya, maksudné, maksudné apa sih, Kak? Aduh, orang beli sugih, sing bulan buk. Beli umah, ngelah umah beli di Sanur, apa? Nih, mau kunciné jani, Ayu, jani ngan ngurusin itu, yang beliné. Ayu, kan, beli. Oké, hah? Tuh. Ya, apa sih? Ya, yang li sama begitu sih, jadi nomor satu. Nih, warna, iya, ada bagus sajan, no, yang umah, Bang, Li, nah. Jani kunciné, Yuk, jani kunciné. Jani kunciné. Nah, dadi kéné, Bang, Ayu yang punya aja beli sih, itu nih, apa kunciné. Ané di Sanur sih itu. Di Sanur. Ini kan ya. Asisten beli di bedak tuh, mau ring atuan lah. Oh, di Padang Balang, Bogor itu, Bu, mainnya bedak tuh. Asistenné pecalang, Li, yo. Pecalang jani itu biasané nak supir pribadi. Supir pribadi. Oh, jadi pecalang, gitu, nah. Nah. Tuh, Ayu, jani, jalan, jani, lénan, Bang, Ayu. Oh, jani. Oh, tukang gambling ngelén-lén. Ayu, jani. Sing ada lenyang-lenyang. Ya, Ayu. Di Sanur ada, Li. Duit dibalik kayak gitu, Bang. Angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan. Yén Pak Jero Donal asané kenal ké dia. Yén Kak Berut asané kenal ké dia. Kak Héra mari impi bang idih PJ 100, cang bang idih PJ 100. Héh, makejang serba barak, makejang serba mérah. Kuala ané seken tepuk besik. Nih. Wah. Nih inget-ingetang sangkan demen ngayah mai ke Pura Pandé. Mapan Kang Berut tukang tok-tok besi, sing ada lénan cang ngurug-ngurugang ka. Nu kencang mekukut ka. Ah, kari jana, Jero. Jana. Dados tunas nomer WA nih? Jero melaku uranané. Oh. Nah, usudin limané, lemu ya lemu. Idih olas, Jero Donal, orang-orang nah kén istriné katang nah, Jero. Taun dodol Jero Donal ajak kemo ko ijo tuh, Jero. Bukan tiang das mati ajak i Dolaré, Jero. Oh, ingetan, Jero. Eh, tiang lah pengalaman buruk. Kalau selamet tiang. Pas rainan Manis Galungan tiang ke Munggal ajaku kén Jero Donal. Jam 8 di tiang memedang di jalan apa, Jero? Mesaut nak aja ngomong bongol. Oh, dijegit. Nah, kok ngajak supir bongol. Kanan kiri sing tawanga. Tiang néngok di jendélané. Mainan, kemonan, mainan, kemonan. Pantes sing ada nak luh-luh bareng. Yén ada luh bareng tuh. Yén ke kéné ija adanan, Jero? Rik ija adanan iki? Oh, Pura Pandé Bias. Nunas kanugrahan iwau tiang mabakti. Ratu Betara sané melinggih iki ring Pura Pandé. Titiang ngayah, kiring-kiring ajang, malih jebos icén titiang jodoh aklesitan kagek. Jeg pas niki ampun tembuk tiang. Bisa pulas tiang, sing dadi titiang majalané, Cok. Majalan ke pulas. Lampu. Hai Ratu. Saja. Yang di majalan gitu. Sapin tiang memperkenalkan nama, eh, adan, eh, adan, eh, wastra, eh, wastra. Oh, peséngan. Tapi tiang nak jek-jek, sing-seng tiang. Yén diberiké tiang mangkatang. Di Betara Hyang Guru, titiang orang tiang jaruh sing tiang bani orang. Oh, itu di musim pada orang dulu, ada buku pidan ko, buku pidan ko. Eh, ampura, Jero, sakit jumah di tiang medapal. Biasané tiang sing medapal. Tiang nak bagus kalau jadi payasina. Kéné tiang payasina. Yang penting tiang liu lah. Ada Kak Éra, ada Dék Kaplek, Éra jarang. Leleng. Letnan ada sing orang. Hai? Letnan. Oh, Letnan. Kan kurang anéh. Boléh. Memulai. Jajak dia nyak jarum dan tahu bakat usudin. Dia hobi ni tu habis sik, hidupnya mula tu atau nyén sing teman kita. Letnan, tawang anaké Letnan. Letnan. Oh, anaké no. Oh, nah. Kondén yang saya kenal. Balik. Kondén yang saya kenal jeg takonin Letnan. Ané kelet polisi tu kena tuh gitu. Ané kelet 2007. Kelet di kanan. Ya? Kelet di kanan. Oh, kelet di kanan. Uduh, demen atiné kuala jeg sajan. Oh, ketanang tiang, orinuk pesu tiang, seguri, keset ketanang tiang, sedet uli ditu, uling rejang rénténg tiang ampun sedet. Ciké. Cidik. Ora. Itu menalih buin gitu. Kalau yén tiang marep kemo, niki pedalem tiang. Yén tiang marep mai, tukang gamelé bakat jitin. Kalau nu ada yang ngejitin Jero Donal. Ampura, Jero, nggih? Bénjangan malih cangkem guguh ané bunguté uwug-uwug nggih. Bangkitkan nggih. Ajaka ke Bali TV melali. Hai. Hai. Jerarareng, jerarareng, jereng, jeng, jeng. Nah, kamu wangun tuh. Sing masalah, ning penting bu misi mesti bedik. Walau nak cang ajak mesti pengayah. Duaning idul dini di Medaum lakar ngadakang karya. Jani koné puncakné, walau pengayahé tuh ija laku uli tuni. Iya sing gaung ajakina ke Kijan apa nah? Ané ngaé jedek tuh, kijak kijan apa? Oh, ka salon sing nya? Sengap, sengap kenyem lené. Timpal hidup sing bang sengap-sengap. Maka jora iya, Li. Ya cemburu lah dia lho. Alo ngaé cemburu, bes bagus, eh bagus aja. Bes bagus beli mainan akéh mainan. Buléléng komén Buléléngé ya mantep awaké dini ngrayu céwék. Nomer WA jeg gedé. Aduh, yén kéné undukané jeg. Mana HP-né ya balik. Asal jumah HP mati, sing dadi ngubungin HP. Nada bersiap. Ada SMS, sing dadi ada nyemak, tetep. Sing SMS. Apa ada? Semes. Semes. Semeses. Jangan kena semes. Aja kena beli mano. Angin tiup mano di hati. Sudah ngodok. Sing tawang be. Nah, beli ngajakan iya lah ya mai. Ceritané apa nih, ada acara kerja ini Malin Bos. Kanguang beli ngusud-ngusudin tapel nah. Cak picut cuma beli. Celak kotok kali mah tapel nyeng orang. Awak bagus mah tapel. Kéné ora ino. Kita Mas, ora enak, ya. Kadang ayah di bias bin Daselemang. Bin Daselemang, bon. Oh, ya, Bu? Ditu sih ada jegég-jegég, Beli Madé, kan? Marah. Ya, cemburu dong orang ini, di depan yang jegég-jegég, Li. Masih sing lah apané? Nah, gitu, tadi masih. Aja. Itu, oh, nah, nah, nah. Bangun ada nak jegég, ayah. Sing ini tuh Beli Madé. Tidak dia kalau sing tawang sing nyén. Nah, ini kenal tuh, Jero Donald, ini kerang-kerang, laibang cewek, kita, oh, uling ilu tuh. Pragat di beté, kok kacang, sasah, sisi, kok kacang. Masa gitu. Tuh adané membeberkan tuh, apa adané kejelékan semeton sing dadi gitu, Li. I bapa kelawan i mémé, bidan ngorain. Bin mani, bin puan, cening, nyén bekelé. Sing dadi cening mekekelidan, apa tepuk kéto orang. Gitu, Li. Nah gitu, Li, tepuk kéto orang cang gitu. Oh, berarti jujur Li ini. Jujur. Menjujur aja sama cuma, Li. Awak bocok lu mau kéné alun nah iya tuh Kang Lang. Tuh, Li, itu nah gitu nih. Kang Lang dadi pes kuciané cening tuh di sing maan beliné maro lu. Dan mana dah beli nah? Mesti tapen lini. Ija bakal nak HP bejang di kantong celana ni mau cawat. Mémé. Mana ngomong-ngomong uli jasa le sekené né. Ada tumbén tadi tepukan iya adi. Ian jani uli metau. Metau. Oh, Ian jani uli metau. Metau apa metau? Sekenang naké borang cungu kejepit. Oh gitu. Oh iya, bongol aja naké sekenang. Patah ya tadi, ngajak bongol. Éwang aja anak yang buru. Nu ada lu kéné hias-hias kéné. Aduh, aduh jelo kéné. Sisan-sisan kawak. Nyén yang ngajak ngayah kéné. Apa ini nih pulungnya? Sing dadi kéto. Ngetarang ya. Apa ketarang itu? Ada anak lén ngetarang dari maksudnya kén cang ngetarang. Masih. Oh, benar. Berarti pang sing anak lén mungkin lihat. Cang jani uli metau, ngiring ida anaké buduh-buduhan. Kéto yén lemah, cang uli laléh. Begitu, menijo, nirina, nirina. Ah, Gustin cang to anak nyam, nyaman, nyam lalah, demen kén céwék, ngelah nak lu, dadua pules di balé banjaré. Pules kok kata orang. Betul, betul. Oh, saya Misalné Bléléngané medem adané. Oh, mana? Medem adané, Nani. Oh. Ah, sarané Bléléngané medem adané di gomeliangé. Yén lo kan ulun bes aja uli Bléléng. Sekan uli Bléléng, sangkan ngerti. Yén dia nak sing uli Bléléng, kénkénang ngerti. Oh. Itu bahasa Bléléngé lo ngapa? Bahasa lanjutnya jangan, Bu. Oké, itu. Melajar nak ini Bléléng aja iya. Bibida yén wong ngekos mani di Bléléng mara ya. Oh iya bener to, Li. Aja, aja Beli Kaplek. Beli Kaplek. Iya ngelah itu. Kéné bunga lo di Bléléng, Li. Oh, ngelah, oh. Ngelah. Yén Li itu ini beratus. Ukuran kamaré paling cenik, Li. Lemu kesané. Oh. Ini kok ngelah. Dia cemburu nih. Iya. Ya, main ada cemburu ini. Eh, aja kurang. Berat kasusné, berat kasusné yang ini. Udah ada siapa? Bagaimana ke orang keturunannya nah? Kurang tentang kuliah. Kuliah sudah nih, Li. Mumpung cang itu, jadi ulang cang itu. Sudah, Li, kita. Cing, bedudu. Bedudu. Ayo udah, Li. Cing. Cing. Pék, urut cang. Nah. Pék. Sék. Pék. Iya. Pésék apa sék? Pék. Enggak, Bang, aduh, Bang. Tumbéné, tumbéné beli mah. Makanya mah tapel. Orain malu. Takulin, Pak, tapelin dan sukungé pését, kita mah. Tersiksa hidupnya. Teman ya, tepukin ini tersiksa hidupnya. Itu, nah, jadi lu. Engkén, Li. Mapan dini ida anaké agung ané buduh-buduhan lakar nangun karya. Nangun karya. Kalau nangun karya ditu suba uling Tabuhan dengan boha. Telung dina sih kéto. Né jani suba madan puncak. Iya, jani lebang ayah. Jani apa né bisa, ayah-ayahan luhé. Nah, yang ada kayak kopi, Li. Oh, ada kopi. Jaitan ya sing bisa nah. Ah, jogéd bisa lo. Ah, jogéd, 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 jogéd. Eh, mari yang itu jogéd, Li. Ini mana gua jogéd? Tawang ya. Mana aku né tawang? Sing majaitan doang. Oh, majaitan. Nah, takut kén raja buduhé, mai nyanan welanga. Ngigel kan kai, buduh nyanan meli kacang, Yan. Pasal rajané buduh, panjakné masih buduh. Pantes. Pasal rajané liu ngelah mitra, panjakné masih patuh. Kena baan rajané ning ranang. Boleh rajané. Cang temen ngelah mitra. Aduh, ranang. Siap-siap. Asal teka di rumah. Eh, yang teka sampat bakal. Raja dilihat. Siaga, siaga, cai Paman, siaga, siaga, gua mau pedal. Apa mau siaga? Siaga siap lah. Siap, siap. Jadi, ditu, apa, Balik. Nah, jalan-jalan né. Siaga, siaga, siaga. Eh, mana percaya sih ada matur? Matur sih, matur. Gua siaga, sing nyata seberang belahin. Ini tampilin, tampilin. Tampar megang, malu. Dia sih tampilin, pas jalan, udah gitu. Tampilin sih orang berdiri. Ah, biar bercanda gitu. Eh, makasih, nanti kita. Arep panak pamedi. Sajan, papan raja liu ngelah. Orang walaupun jadi wong anakan, wong anakan. Masa unyam-unyam? Dulu Prabu gelahé, Paman. Pantat duluan itu aja. Untung ada Paman bantu. Pleset ya, pleset. Pasang, Paman, pasang. Cai sing matabé kén gelah. Mai sing ajak ke pada liang né. Pecalang, ya, belakang, dikasih pecalang. Lugra, lugra titiang, Aratu Duagung. Ngudiang cai kokon, Paman? Sipatan titiang, ngadek bon paluwuk Iratu. Kénkén bon gelahé, Paman? Namun di bulan manusia. Cewek ada belum masuk. Mikir, Jok. Iya, sih. Ijo sing ngelayah. Pules di mana-mana. Lanjur, lanjur. Matur, cai, matur, Paman. Ainggih, ainggih. Sing dadi ngenah ke pancai ini, Brak. Kang, wah, ada di sini. Inggih, inggih, nawegang titiang, Aratu Duagung. Titiang sampun pedek tangkil kulit. Mata, tembok mata. Kadén cai matur, Paman. Napi wénten tél wacana ring sikian titiang mamarekan puniki ring ajeng jagat Paluwuh Nagari Déwa? Ini di Bedaumpura kita ada. Di Bedaumpura ada puri gelahé. Kén malu raja nyang saja. Sing cai orin, sing nawang cai? Sepané ngomong. Ngomong, cai. Oh. Éwah aja pranatu kéné. Yén sing milu buduh, buduh-buduhan. Napi wénten tél pawacana Cokor I Déwa? Turus, turus. Bongol aja ngomong. Maman. Tinggal lo. Apa, apa? Buduh layan rajané. Maman kéto. Mana ané beneh? Kénkén to, Maman? Udah bungkus. Paman. Paman kéto apa deh? Jak. Paman kéto. Uling ibi petain. Panjak cara basa Landes tuh. Uling ibi orahang. Nu masih Maman dong. Paman. Oh, Paman ané beneh kéto. Oh, wénten, malih jebos wénten cadangan Maman. Aro cing ngeros-ngeros nyedot kuares ditu di perantenan. Ampunang niki kénten. Yang nyedot kuares. Odeng, Mas. Céléng dia. Sing kucit. Yéning patut, sané patut punika wantah Paman. Oh, Paman. Paman bagus genjing. Nah. Kadang kéto ambeté. Ulangin gelah, Paman, ulangin basa jani né. Atu, titiang kéné sakit cokor titiang. Paman. Titiang Atu. Gelah matakon kapining cai, Paman. Napi sané bakal takénang Palungguh Ratu? Man cai nu nyak demen ngalih sundel, Paman? Kita cengkrak-cengkrik di jalan to. Oh, cai nu demen ngalih kéto-kéto, Paman. Pasti ko nika. Oh, dadi, Paman. Méh yén tan Atu ni, niang wan Atu kéto jarang. Oi, sing dadi ngomong kéto, da orang-orang. Nyatané Atu pragat bulas di balé banjaré. Kudiang gelah, to nak hobi. Yén raja kuda dadi ngelah rabi, Paman. Ngelah kurenané barang besik. Da orang-orang, Paman. Durian barang lima duri kakebit, né. Hobi mula ia saja. Paman. Paman, dong lén, Paman. Napi malih? Kéngkén pakrimik panjak gelahé ané joh ditu di Tampaksiring, Paman? Aduh. Sakit kéné pengeng cang lo, pengeng. Suba ka Tampaksiring. Mai cang orahin. Orahang di penepi siring kéto mesti ka Tampaksiring. Kala nak mula kurenané di Tampaksiring sih. Ento mekada éwang. Oh, beli bin gelah to, Paman. Uling jumah duang lemeng di. Duagung nu kukuh cang. Hei. Kamu to né Duagung cenik runguang cai. Ané beneh kéngkén to, Paman? Penepi siring. Oh, penepi siring. Kéngkén pakrimik panjak ané joh ditu di penepi siring, Paman Bagus? Melah kurenan uli Tampaksiring, raga Tampaksiring. Héran bena. Saja nutur. Yén kawang bebolosan medagang né kéné-kéné, pagerung modal 5 liter bakat di umahné. Tapi ngelah kurenan sing malih. Eh, Paman Kata. Titiang, titiang. Gelah kan liu ngelah rabi. Eh? Adi ci répot dadi. Oh, tiang to répot, titiang kija-kija batu mengukut. Oh, kéto. Aduh, beneh, beneh. Kasihan deh lo. Ah, itu. Tulisan hijau. Bos hijau. Mau jago, Cing. Ujung teh, nampak. Paman? Krocot, krocot, krocot. Paman? Né, Paman, gelah kan liu ngelah cucu sih kéto, Paman. Sing ada ané nunas wangsuhané kéto, Paman. Penting titiang sing era, anak bonga, anak to. Icén pésiu rupiah beliang és, magenep cai tunas. Lén mamaan suba, lén pipis suba. Mana tugas? Tugas telon, saja apa lek-lek mulih jalan ngalih, meli baas to. 1 juta baang gelah. Ija kabut to. Pidan Atu 1 juta kan Atu dumun ngalih 1 juta anggon Atu macéwékan. Oh, bakal aku nu bererongan kalah. Mana ayo dadi icén Atu. Ah, ayo siki sendal, baang. Masa iya? Ayo aku baca bagian singgal ija. Yang mau jangan mau bayar sendal. Eh, Mang Kata. Liu né gunané pang tawang cai. Ija ké liu gunané tiang sing tawang. Wah, cuma macéwékan dogén tiang apa bakat? Man cai demen ngubuh sampi ngubuh kucit, Paman? Apin demen ngubuh sampi ngubuh kucit, tan dados bangsa, Cok. Eh, né mirah banyu né. Yén né tunas wangsuhané pang tawang cai. Héran. Oh, mendep malu. Yén jani né baang wangsuhané sih, Dok. Jani meli kucit bin abulan dadi céléng. Pang tawang cai. Oh, nggih. Kala kéto ngeliang oot kéto. Pasti né ko. Yé, raja géndéng né ya. Aduh. Né bin besik né, né. Tawang né. Né mirah né. Né mirah madu né. Oh, ia, yén maduang né, baang tunas wangsuhané pasti sing makarang kurenan jumah. Eh, Atu sombong né. Sombong Atu né. Sombong ya. Mara sing makarang kurenan jumah. Pragat di bongkol bantarané, makolep. Apa ada né? Ngaba wékan karung, sing tampil wékan karung. Ada jug karung ilu, tawang to lo. Tawang né. Oh, coba. Apa né? Sing magerengan ibi di balé banjar. Oh, kala cang ané tuyuh kema mai. Mara-mara anu, pragat makerah cang ané tuyuh lo. Cai, ngundukang ngapin gelahé kéto. Kema mai cang ané dia. Pang sing dia ganteng dadi cara nak manyama. Oh ia, melah mirah banyu ko, né. Dadi baang banyu kurenané. Eh, mirah madu ento. Baang mirah madu cang. Wangsuhané to cang, baang. Belum betul. Beli lah né, baang. Cang, né baang I Ketut. Hah? Lu tuh di dampak sini. Ah, li. Bang, oh, cang uga tuh sepeda gayung sing Honda aja jani. Nak beraratu belit san. Sing Honda. Sing. Alah, kak, bangun deh. Lanang, aja nih, bodoh-bodohan. Atur, cing, atur. Makasih, Bilu. Sing, jani Ratu Déwa Agung dadi raja sing jani. Cai dadi Patih Agung, lu kénkén. Patih Agung lu ngajak matur kén gelah. Di kursiné goyang kéné aja. Kéné cai aja menékang batis. Nunas lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Dados nembé sekadi mangkin ngemedal. Pasemengan, semengan lo. Oh. Pasemengan kadi mangkin wénten punapi? Yang wénten punapi, kénkén? Odén pragat, oh, dadi raja nyem-nyeman né jeg tamel gila. Kénkén tadi? Katilang. Sing tadi cinta. Katilang tadi, Patih. Matur, cing, Paman Agung kénkén? Paman Agung nyakitang basang. Paman Anom nyadi pakaya. Paman Anom rabiné mapadu ajak kakalih mangkin, makétan ten prasida tangkil. Man Paman Werda? Ledangang, ledangang, Paman Werda kurenané nak gelem. Man Patih Buléléngé kénkén to, Paman? Patih Buléléngé kari di bui, Ratu. Nika gara-gara nika kurenan timpalné juanga. Béh, telah patih sing ada ngayah jani. Telah para patih duéné ten wénten ngayah duaning Ratu nyem-nyeman to. Cai déwék kapéné gelah. Apin gelah nyem-nyeman kéné sing ada bok gading. Padahal gelah pidan maboyong di luar negeri to, bakat rambut gelahé dadi gading. Nika sampun. Gelah nak iling jani apa krana jani gelah kal nangun kayang né kéto. Ah, ini. Man né uli dija né ajak né? Tahu takut ini. Mirib Beli sap tekén ragan titiangé, Beli Agung. Tuh dia nyai mai mau Beli Agung ya wanin ke sebelah deh. Beli Agung pidan dumun makena ring luar negeri. Berarti sugih Beli Agung to. Suka, suka, suka. Ya kan kurang ini suka. Ayo bang. Keplak keplok. Nyén nyai né? Beli Agung. Titiang rabin Beli Agungé, Beli Agung. Nah, rabi uli dija né, jeg bin gelah rabi né béh. Yang uli Buléléng, Beli Agung. Kénkén sedek segedario nih ini matakon. Uling Sangsit titiang, Ratu Déwa Agung. Pantes jeg bonné mangsit. Beli Agung. Sampunang ja Beli Agung kénten ring ragan titiang. Men nyén sebenarné? Titiang rabin Beli Agung nané nomor papat, Beli Agung. Uli Sangsit. Nomor papat gelah. Uli Sangsit kéto. Inggih, Sangsit Bulélénga né, Beli Agung. Uli Sangsit. Nah lu kéwah. Gelah berpikir uli dija. Kéwah. Uli Sangsit. Yén kéné oh. Ah, kéné payah satu sing saged aku. Yang uli Sangsit. Oh, ini sampai setruk dah, Yu. Inggih, Beli Agung. Aduh, mara Beli éling. Yo. Adi. Ampurang Beli, Adi, Beli bas liu ngelah kurenan, Beli ngelah rabi sap dadiné Beli ngelah Adi rabi ditu. Jagelek. Jagelek. Nah, jani to sampun tayu, jani jalan jani kanggoang mamadu papat, Ayu. Anak pojok masih kanggo. Men apa lu cai? Bagi asal mensap. Baru ke kéné mau Beli Agung dia lelor. Beli Agung. Bang. Adi jegég. Nih gini yang nih yang sekali ya teman ini yang nih. Man bas 5 tahun né Adi tusing tepuk. Pati muti-muti yang buang nih. Jangan akuin juga masih Beli bes kadung jani. Mana kirimné yang pesna lina. Nah, kayang né kan ba ditu ada kurenan ditu, di Badung ditu ba. Ayu menang. Oh, nah, yang jani di luar negeri, ya. Oh. Ené ditu ngontrak umah. Yén parekané nyak ngamah nyak sing. Kayang né kal aliang bin cai kurenan bin besik. Maring-maring mang leledano né pusing kanggo. Adi jegég da Adi ngambul-ngambul. Jalan jani kanggoang Adi mamadu papat. Senin Selasa Rabu kanggoang Adi ngedum déwék Beliné. Beli Agung, yang satunya. Ya sing ja yang dadi nak nomor papat. Sing masalah nomor 4, yang penting giliran cukup. Sakéwala yang penting Beli nu ngelah pipis. Da Adi sangsaya, Beli sugih magria di Badung, Buléléng, Singaraja, Klungkung, Bali. Belakang lo. Ditu Beli liu ngelah. Da Adi Belakang lo. Le. Maan 1500, beli 500. Iya, Beli Ageng. Mikir berangkat Bangkok. Ayu. Iya, Beli Ageng. Jadi kan kéné, Ayu, kanggoang dadi Ayu nomor 4 sih to. Yang penting jatah tetap terbagi rata gitu lah. Coba né. Nah, di samping to, Ayu, jani kan beli nangun karya dini. Inggih. Dini di mataun Pura Jaran, jani rastitiang karyan beliné. Rastitiang karyan. Bang, Ayu, banyak jani. Ajak makejang sih gitu. Inggih. Jani waktu mapan, jani bang pupudok karena dadi jero mangku, né jani paman kadang, paman dengan udah jero mangku. Ané tuyuh-tuyuh. Oh. Menang jero mangkuné tambang mobil lagi sih misi. Ah, jadi bukan menangin jero mangkuné. Makan, Pak, di tuyuhé. Buat tuyuh mesti mangunyi. Héran, belum. Bin mani nomor rekeningé Bang Ian, bagi hasil. Lautang, cai. Nah, lo. Di jero mangku né, jani gua lembang né. Yén subuh kéto pernikahan itu. Walaupun itu, walaupun makan misi masih melesat. Kanti gedé kino ke Jero Donal apa nyemah girang. Aduh, Dék Budi tepuk itu kelakan dikit. Yén ngéné iki, Po, to. Jero mangku. Bapaknya jero mangku, lu. Bapaké jero mangkuné, malah jero mangku boling cergati nanti. Matang ini langsung nih. Titiang jaga munut nyuwun pican baos palungguh ira. Lautang, Paman, lautang, jalan. Dumun kéwanten ampunang seledat-seledet. Duaning ampun uningin titiang, ampun uningin okén panjaké palungguh iratu. Titiang jaga nangkilin panindikan Ida Sang Maha Muni. Lautang tepeng tuwuh sekan gong. Itu bumulingnya kali lu ini tegak. Orang susah mau muni. Sané banget wangiang titiang. Merika, tah, tah, ijo ti jero mangkuné ora naonnya. Pinsem. Duaning titiang sampun puniki wénten ring ancak-ancak. Genah pesucian Ratu sané mangkin raris, medal sané mangkin Ratu Sang Maha Muni. Ayo, bakti lagi, ayo. Aku umur 100 tiban ini mau geruyutan. Alih pengendos. Pun titiang. Cepet cukup titiang. Ika titiang matur. Hanya nampun aturin titiang. Ampunang tunggu tango. Ijo sesuunan di titik bedau. Marep tuwuh mulih mabrikah-berikuh. Yan pun yan sing melihat nyala nang itu madan sebeng sing itu. Apa nak dengar sing nyantan. Jadi nyantan bawang cai. Kira aku jek saléh berkidah suung sing ada nyan. Masih tuduh tak bersalah. Ilu kaya nak lingsir nyap. Nah, bodoh, nah, bodoh, liu, nya, bang, cai nama. Mana ané madan gunung liu. Tin, apa ini, tiga? Nah, nah, ada demen ini, ada demen itu, ada gunung, bang, cai nama. Lalu, lo. Kan ampun suwé atu ngiring dados yang Maha Muni mriki. Nah, yan sawetara Bapa, mirip ada suku sekitar kulit duang dasa tiban lebih nang bedik gitu. Yén ngénten, kan medué sané madan soca madu. Yan bapa buat toné nang. Ah, masih. Oh, niku nanti. Tidak adu, toh. Oh, tiang lut niku, kalau tiang ten nyaki, toh. Yan buat toné yang, Ané alu baktiné, pangaturang masih ngalan lembang lén. Oh, gitu. Oh, ini alu tunas jam, banyak-banyak panas. Itu jam ke jam, aku. Mapan jani bapak pendéta, ayah, tegenin dodo, aku sing itu. Mano pekares rano pebaktian, subuh nyén sriagoné. Ampun, ampun, ampun. Nah, ya, subuh betul, bapak lakar ngayah. Men, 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 dicu, né, dicu. Dicu. Nggih, nggih, nggih. Wah. Yén, lo, yén kéné unduké cang barakan énggal mati lo. Nah, ya, nah, yuk, buka coba, Bapak. Lek, lek, nyai kok kéné, jangan. Nek kelama Bapak kejuman. Sekena jangin sesari, sekena. Oh. Rekening, rekening punika. Jani. Lo, né lo, né lo, né lo. Lo, né lo. Pang sing, yén kena ujan, sing, sing gedang lo, né lo. Né lo, né lo. Némé jai bas bau dan bagus pun bos. Mané kan sesari oné ngadeg né bin lek-lek nyi jangan begini. Toh kelama, toh kelama, toh ditu né, Bang. Toh kelama, bapak dan kejuman. Makejang, mabetén. Jero mangku, iki cingakin dolar, dolar. Dolar. Nah, ya, toh, aduh, ya. Ané kanggoang bapak, gua malu. Yan jani itu mundur sesariné. Nak ada masih sing kéto. Bes liu jam aku gegaé kén mangku. Jero. Kuda jero, jek kéné di kéntoné. Cenik kadi ya, téh. Sesariné mirip tang. Oh, ku dolar, dolar. Cenik kéntoné berarti cenik sesariné tang. Dék Budi marang ngomong dolar, Dék Budi. Aduh. Sekena ndok ngono kamu lu mangkuné mandro. Cenik sesariné rada langkung, cenik kéntoné. Bes pait cai, si rupiah uék jangin. Jangin nang seketali, satus tali zaman jani. Monto dak non, ganya nanti puri, wit. Tagi ambil pipis. Pak Lenar, anu, dan bin bang sesari. Oh, gitu. Ah, cenik sesariné makin cenik, Lenar.